Ole dadigu, takala da ate ba tatambuka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV, panewe Wejewa. Toma bada tarenge pana li'i na Mori da, maida kata dengi pande awali barana, kata waige li'i sabaya da, ta sabaya. Ma malangi langu takago lika bismila lika laloge mu patodo talara mu tidi mono barama, o Mori, Ama amila ate, o Alla Ama adalu koko. Ne lodo Mori, ba mo iboko na ne uma mu, ga'i nage kama renge nawe li'i bia likubola na lugu limage. Toma badau todo talara ma tidi mono barama, ya me nyawa mu matua. Kanya engan tode tama leta ma yata yata, ga'i nage ne li'i parenge ma. Kama talu ba pakako lapata kama wai kadekera ge tillu toleka ma iya buata iya buata. Renge ma li'i sabaya ma. Tauda ma di ngara duka doku manu padengi ma. Ma kadekera waige ngara na mane moromu Yesu Karistu. Acagu lisu acagu kama. Amin. Ole dadigu, rape na Mori, li'i na Mori parenge ne lodo, tadeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katowa na lugu ina we, yo'u kidona Alla pawaigu. Tadeke wage wali kitab Mazmur, kawuku 31, mata ka-1 toma ka-5. Lugu ina we li'i na Mori. Taka ne yowa, yo'u kidona Alla pawaigu. O Alla lugu ge, yo'u kidona Alla gu. Ole dadigu rape na Mori, neti bata pawai barana Mori, dana pagaiki ge, bada tapoda ge a ngarana madauta ne tillu toleka da. Taka tapande ge bali nawe bata madauta. Enga nyage bata waini Alla ne tillu madauta da. Pawai dana pagaiki ge, bada'i ge a ngarana madauta ne tillu toleka da. Taka neti tillu madauta, nyawe pedona we, neti pawai kia barana Alla, bana timbu we. Enga mene wa Alla. Lango ngara kuwa nawe kana maunga we. Da'iki iya ata ako bala wali tillu madauta. Taka, ba peiwa'i dawe ne madauta a amina, mono ka enga ge bata patimbu we ne bata waini Alla tillu toleka da. Ole dadigu rape na Mori, li'i na Mori peta patadad ne lodo, na patutu dawe barada, ba peiwa'i kaina we papoda na toko Dauta. Bana aro ge neke me a amina apatimbu we ne madauta tidi mono barada. Oro nawe bawola wa ata nda beini, apadeito nawe neke mi da parawina, mono na poda ge badana talu we bana pakako kanuwa we. Nyawe ka lugu ina ge, o Alla yo'u kidona pawaigu. Ne kata pawai lugu ina we arti nawe. Nda dapa nyaki we bana teki we taka dana pameneki. Taka ngara duka nawe toleka na na potoma duki kuwa nawe barana Alla. Lapata ngara kuwa da pa aro gu lima dana kumudi, o Alla, lugu ina ge. Toko Dauta na poda ge ba nyako we puwesi awa'i na barana. Mangu kaduka nawe. Taka na ape mono na waige ne puwesi na Alla. Da'iki kaduka nawe, nyawe ka lugu ina ge, na tilara toleka gu lima dana mu, o Mori, lugu ina ge. Na nyawe ne toleka a mangu kaduka na barana Alla, da mangu kaduka na. Ole dadigu rape na Mori, neti bata wali, mono bata eta kowe toleka daito, ata pia ne lodo. Tapagai kaina nati toko Dauta. Apade ge ngara kuwa nawe, awa'i na barada, mangu kaduka nawe. Nyawe ne lodo, li'i na parenge da akadenga kaida. Waini Alla Mori da, lango apa kopowe amarawi tillu toleka da. Ga'i ko ge, neti madauta awa'i na barada. Kata lika dekera waige, bata tuke barana Alla. Bata dei ka unda nawe ngarana, oro na ne barana da'iki madauta. Mono yako we ngara duka nawe toleka mu, ne lima dana Alla mu, kanyako apa golu kali woleta, apa ngali kali kilora da, ne tillu toleka da iya buata iya buata. Du madauta kana, engai Alla Mori mu, pana koro golu, engai Alla Mori mu, tode taba leta mu, neti ba pakako toleka mu, lodo mono gede. Amin. Maida kata sabaya. Ma malangi langu taka go manoara mu, o Mori, loka na patodo talara mu, bawai ge li'i bia mu. Apununga ma, ga'i lage kada madauta kana ba pakako e toleka ma, taka ma pawai tidi mono baramu, o Alla a manoara gaima. Nyawe ne lodo, kama langi langu tak gowe, neti manoara damung kadukan. Ma malangi gowe li'i bia patodo talara mu, tulu gata ma Mori, neti tillu datalu mawe ba pakako. Ka nyako nyawa mu matua, a yama pandewi pande ate, ga'i kama talu ba pakako tillu toleka ma yata yata, lapata ba wai kadekera ge, neti ba pakako toleka ma lodo mono gede. Renge ma li'i sabaya ma, ma kadekera waige ngarana mane moromu Yesu Kristo, acagu lisu cako kama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i na Mori parenge ne lodo, du bulaka ge, like we, subscribe, mono paratu ge bara ole ata mu, neti ba paratu ge bara ole ata mu, ole kai banawe, ba pakako na be ate na Alla. Maringina.